Tis sḍis mraw g tsut tamggarut tumẓ Mali tasimant-ns zg Fransa. Mac illa yan umukris, yat tsga mqqurn igan s wassaɣ Aẓawad tra ad zgis tngara, zg tizi-yan ar 90 fad ad nnan mas smrsln awank-nsn. Mac zg tizi-yan s ɣila ur ta ibid imnɣi. Aẓawad-ad illa g ugafay n Mali, illa dars iwta d Muritanya d Dzayr. Aẓawad illa gis Kidal, Timbuktu d Gaw, d Gaw ad igan tiɣrmt tamnrut-ns. Yumẓ Uẓawad yat tmiḍi lli igan 66 g wakal n Mali. Mac timiḍi n ufgan ur tzri 10. Assaɣ-nsn iga-t Imajɣn niɣ Tmacɣ. Anamk-nsn s sntakw Imaziɣn, irgazn n tlilli. Iɣ nra ad nsawl s waddad amattay, Aẓawad gan yat tgzum zg Twarg. Twarg tbḍa-tn f mnawt tmizar, tbḍa-tn f Muritanya d Dzayr, Nijer d Mali. Agzum lli illan g Muritanya d Nijer ufan d isn ifssayn, umẓn kra ɣ izrfan-ns, kra, kra uhu, zun nni d tamurt-nnɣ. Agzum lli illan g Uẓawad ibbi d izrfan-ns. Agzum lli illan g Dzayr ntta ad akw ittwiḥgarn, illa g waddad ixcn. Ur darit uktnun miln f mayad fad ad ka ur nsawal, mac mayan n ur iggi maf ayt fssayan. Ur bdrɣ win Libya acku illa darsn waddad yaḍnayn d tɣarast n tudrt yaḍnayn. Hakwn inɣin.